ຢ່າເອົາຮູບມາຈູບແທນເຈົ້າຂອງ ຢ່າເອົາພິທີມາເປັນພິເສດ ຕ້ອງເອົາຄວາມຈິງເທົ່ານັ້ນ. ຄວາມຈິງຍິງບໍ່ເຂົ້າ ເຜົາບໍ່ໄໝ້ ໃຜກໍຢາກໄດ້ ໄປໃສກໍມີຄົນຕ້ອງການ ຕົກນ້ຳບໍ່ໄຫຼ ຕົກໄຟບໍ່ໄໝ້ ແລະຄວາມຈິງຄືບໍ່ຕາຍຈັກເທື່ອ. ຮູ້ໜ້າບໍ່ທໍ່ຮູ້ໃຈ ຮູ້ອັນໃດກໍຮູ້ເຖີ ບໍ່ທໍ່ຮູ້ຄວາມຈິງ. ຈະຍິ່ງໃຫຍ່ເທົ່າໃດກໍຍິ່ງໃຫຍ່ເຖີ ຖ້າບໍ່ເວົ້າຄວາມຈິງ ມື້ໜຶ່ງ ປິ້ງໄປໂລດ. ฉะนั้น สกีจิเลาความจริง ตายอมอดพิธีกายแดนความจริง ตายอมอดรีตคองประเพณีกายเมอะความจริง ต้องมอดความจริง อันเกอเมอะความจริง. เพราะพระเยซูอิเมอะความจริง. ทุกสิ่งที่จริง กายจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่ลาก กายจากมนุษย์และโรย. ทุกสิ่งที่เลอะ เมอะเดะพระเจ้า ทุกสิ่งที่รัก รักแท้ เมอะเดะพระเจ้า ทุกสิ่งที่บริสุทธิ์ เมอะเดะพระเจ้า ทุกสิ่งที่ยุติธรรม เมอะเดะพระเจ้า ทุกสิ่งที่ชอบธรรม นำชีวิตอันเจริญ. สกีจิเลายอเถิงเรื่องความจริง ตายอมอดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เยาะแดนเฮราะจริง เยาะปนเฮราะจริง เพราะเกอเมอะจริงเดะ เกอเหมือนสรีล เกอเมอะสรีล เกอเมอะเพชร. จะเดะจันโดร เดะลาด เดะยืน เดะเมอะตามแต่ กระบูลปน ก็ปนจำ แต่สรีลเกอเมอะสรีล. เหมือนพี่น้อง เยาะเคืองสรีล ที่แท้ปนหมด ปนกลาง ยัดตะกลาง แต่โนคัดกรอง เราะแยกมืออื่น คัดกรอง คัดเกลา นั่นก็คือ กระเวกเปลี่ยน กระเวกเปลี่ยน สรีลแท้ ของแท้ ตักยัดบรอมกลางนิ แต่เมอะสรีล. ชีวิตอิ ต้องเมอะสรีล ต้องเมอะเพชร และต้องเมอะความจริง. พี่น้องเอ๋ย ประเทศชาติบ้านเมือง เวียกการพระเจ้า ธุรกิจ เมอะตั้งแต่ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ปราศจากความจริง ยากจิเจริญ. ลาก โลภ เลิศ ฉ้อราษฎร์บังหลวง ปอก ลากเยาะและเยาะ แปลกปลอม แตงอำจริง บังเอิญสรุป corruption นั่นก็คือ ล้วนแล้วแต่อำจริง ถ้าจริง อำอะ corruption. ฉะนั้น ชีวิตอิ ตาตรเกิดจิก้าวหน้า โดยปราศจากพระเจ้าและความจริง. พระเยซูเลาตลอด กล่าวมา เฮาเว้าความจริง เฮาเว้าความจริง โอะเลาเฮราะจริง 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 เพราะมา เกอเมอะความจริง. โลกกี เมอะเกอสร้าง โลกกี เมอะเดะเกอ โรยก็เมอะเดะเกอ นรกก็เมอะเดะเกอ สวรรค์ก็เมอะเดะเกอ. เฮ้ย จริงแล้วเมอะจริงจริง. เอ๊ะ แต่เมอะพระเจ้า สะโรยก็เมอะเดะเกอ นรกก็เมอะเดะเกอ อ้าว ก็แต่เมอะเกอสร้างโรย. ยามเกอสร้างอำเมอะโรย กะนิโรยบ่ต้องสะเกอเจอะหรือ เบลีย เบลีย โอ้ย เมอะเจ้าชาย prince เจ้าชาย เบลีย แต่เบรียงแตงฮูปกะนิเจอะ ฮูปโรยแนวกี โรยแนวนาย โรยแนวโหแนวนิง. ที่แท้โรยแท้ โอ้ย เบลีย ตายฮะ เยือมอำเบลีย เสียฮะ เยือม หากเข้าใจอ้อมสะโรยเจอะ เมอะฮูปภาพเบรียงแต้ม จินตนาการ คาดคิด แล้วก็วาดภาพเลียน. สะโรยยะเกอะยะเกอะ มูมัดยะเกอะ หร่างยะเกอะ รำโบยะเกอะ ไป เบลียที่สุด สามคน หัวหน้าบุรพบัตรพระเจ้า ลูซิเฟอร์ เกเบรียล มาเชล. แต่ลูซิเฟอร์กบฏต่อพระเจ้า. พี่น้องเอ๋ย แต่เมอะคริสตจักรกุอะกอนกบฏ. องค์กรองค์การอากนกบฏ ระดับเจ้านายประเทศ บริหารประเทศกบฏ ทรยศ เพราะเมอะ กะอา ดาสวรรค์กาย กะก็เลยกบฏดาโลกกี ตลอด การหักหลัง การกบฏทรยศ และอำซื่อสัตย์ ล้วนแล้วเกิดจาก โฮยมารซาตาน อำจริง เป็นคือขี้โกง เห็นแก่ตัว ล้วนแล้วแต่กายจากโฮยมารซาตาน เยี่ยมกันนี้ เมอะเดะโฮยมารซาตาน พี่น้องเอ๋ย อีจะต้องอันพระเยซูคริสต์เจ้าจัดการ พระองค์อาอำนาจจัดการเบือน โฮยตีเกอ นรกเมอะเดะเกอ สวรรค์เมอะเดะเกอ มนุษย์เมอะเดะเกอ บาปเมอะเดะโฮย บาปอำเมอะเดะพระเจ้า บาปเมอะเดะโฮย โฮยอยู่แต่งบาป แต่ โฮยเมอะเดะพระเจ้า บาปเมอะเดะโฮย จื้อเลอะ โฮยเมอะเดะพระเจ้า นรกเมอะเดะพระเจ้า สวรรค์เมอะเดะพระเจ้า โลกนี้เมอะเดะพระเจ้า มนุษย์เมอะเดะพระเจ้า แต่บาปเมอะเดะโฮย พระเจ้า อำแต่งบาป และพระเจ้าอำอาบาป แต่เมอะเดะโฮย จื้อเลอะพี่น้อง ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะเข้าใจพระวจนะพระคำพระเจ้า และขอพระเจ้ารับเกียรติ ขอสมายเลอะลอยจำนวนกอนกำมุตู้สรีล ยัดดาลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ดื่มและบ่ลำเบอร์เลยยัด การเปรียบเทียบ สุขภาพร่างกายก็น่าเวียกพระเจ้า และขอพระองค์ทรงอวยพรบ่ อำลาวจะเฮระกะนาว อำลาวจะเมอะการห้ำเฮียนสิเยเดะกอน อำลาวจะเมอะการสอกเบอะห้ามะ อำลาวจะเมอะการค้าขาย อำลาวจะเมอะยอจางยอจึก อำลาวจะแต่งเมอะตำแร แต่งสมะ แต่งเลอะ แต่งโฮจ แต่งถวายเกียรติพระเจ้า ทำแต่งเลยเกิน กี่คือสุภาษิตเดโอ ทำแต่งเลยเกิน ตะแต่งแทงหวย เสียเวลา เสียเบี้ยกระมูล เสียประโยชน์ แต่งซึ่งบังเลอะกว่า แต่งซึ่งเดะกู้ ซึ่งบังเลอะกว่า ขอบใจบ่กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจบ่อธิษฐานเผื่อ ขอบใจบ่ตรึกรอดสมอดกุญ บ่กุญอาจารย์ส้มเปลี่ยนฮูป มาจำกึนห้าหกคน ฟ้อนเลอะสมะ เบลียสมะ ยัดติกองประชุมเดะอี โลยจำกวน ดอมสมะ ขอพระเจ้าอวยพร มาจำกึนกำมุอี ฟ้อนเบือนเลอะเบือนเบลีย ฮ้องอาฮัก บรอมเผาเบรียง ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลัง เอาละ จะอ่านรวมยอพระคำพระเจ้า หนังสือกาลาเตีย บท 5 ข้อ 11 ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເອີຍ ຖ້າເຮົາຍັງເທດສະໜາຊັກຊວນໃຫ້ຮັບພິທີຕັດ ດ້ວຍເຫດໃດເຮົາຈຶ່ງຍັງຖືກ ຂົ່ມເຫັງຢູ່? ຖ້າເປັນດັ່ງນັ້ນ ການທີ່ໄມ້ກາງແຂນເປັນເຫດໃຫ້ເກີດສະດຸດໃຈ ກໍຄົງຖືກຍົກເລີກເສຍແລ້ວ. ສ່ວນຄົນເຫຼົ່ານັ້ນທີ່ກໍ່ຄວາມວຸ້ນວາຍຕໍ່ພວກເຈົ້າ ໃຫ້ເຂົາ ຕອນຕົວເອງເສຍ. นักละนักอาลาว ຕອນຕົວເອງເສຍ กอนนี้เกอกวนบ่อันวุ่นวาย ຕອນຕົວເອງເສຍ ความหมายแนวเมอะ อธิษฐานจิตอบพี่น้องเด้ พระยง พระกอน พระมานบริสุทธิ์ ขอให้ขอบคุณพระเจ้า ที่เอาโอกาสกาเด่นห้องส่ง นำพระคำพระเจ้า อยู่จรอ กอนกำมุตู้สรีล ยัดลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ยิมมอน คอนกอนกำยัง เบือนเดะรับพระพร สติปัญญา ความเข้าใจ สลาดเฮร สร้างอันเรอเอิญเขื่อน โดยความรักพระคุณพระเจ้า อันพระคำตำชีวิต และเปลี่ยนแปลง และเกิดเมอะกอนเมะเรนเริม และอาชีวิตเมะ และดำเนินชีวิตดาองค์พระเยซูคริสต์ อำดำเนินชีวิตแบบชาวโลกอีกต่อยอ ขออธิษฐาน ขอสติปัญญาขอหน่อยเด้ อธิษฐานขอพระเจ้ารับเกียรติเพียงผู้เดียว อธิษฐานในชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องปะตังลุยเอ้ย ถ้าโอน้องเทศนา อ้อยกลองบ่อันแต่งพิธีตัด เมื่อแนวเมื่อ โอจิน้องทึกเบรียงข่มเหง. เพราะบางคนเลาสะ เอ้ย อาจารย์เปาโล ก็น้องเมื่อคนแต่งพิธีตัด. ใช่ เมื่อแล้ว นี่เกเกิด 8 มื้อ ในฐานะเกเมื่อยิว ก็แต่งพิธีตัด แต่ เมื่อเกลียนจากลัทธิยิว คำสอนยิว พระบัญญัติ กายยัดพระคุณ กันดรูมความรัก เดพระเจ้า บิเมื่อกฎเกณฑ์ บิเมื่อบัญญัติ. เกก็บิอะ ความหมายเมื่อ ซึ่งเกแต่งพิธีตัด แต่นอเอง กับกายจุแต่ง โหจเมื่อคริสเตียน ยอกะนี่ ยอเกผิด เมื่อแล้ว บิต้องแต่ง แต่งแล้วก็โหจ. เมื่อแต่งแล้ว ก็โหจยอ แต่ไปแต่ง กะนี่เก อำดะแต่ง หาแต่ง เหมือนบัพติศมา รับโมยบัดโหจ อำรับบารสามบัด เพราะอำจำเป็น. อำเมื่อรับ บัพติศมา โหจเบือนเดรับความรอดพ้น ชีวิตนิรันดร์ อภัยมาบ ไถ่มาบ คลังมาบ ชนะโหรย ชนะมาบ ชนะความหานเป้. อำเมื่อ อิเบือน ย้อนอิเซื่อ ดึง พระเยซูคริสต์ สะเกเมื่อ พระเจ้า เมื่อกอนเดพระเจ้า หานสามมื้อ เวรกายจากหาน. กะนี่แหละ เมื่อประเด็นนำ เมื่อจุด เมื่อแกนลอน เมื่อตึงกึล เมื่อกลาง อำเมื่อ พิธีซึงบัง จื่ออันเลอะพี่น้อง. ท่านอาจารย์เปาโลจึงเลา ต่อยอเลาเมื่อ ຖ້າເຮົາຍັງເທດສະໜາ ຊັກຊວນໃຫ້ຮັບພິທີຕັດ ດ້ວຍເຫດໃດ ເຮົາຍັງຖືກຂົ່ມເຫງຢູ່ ຖ້າເປັນດັ່ງນັ້ນ. เนี่ย แต่เมอะน้องทึกข่มเหง ยิวอำกูโอ. ยิวอำเลาสะ โอ เกแต่งพิธีตัดแล้ว ตะไปข่มเหงเกอี ตะไปสะออกเกเอ. นออำสน นออำกูที่เกเลา พระเยซู เมื่องอรกะนี และเมื่องอรจริง และเมื่อจริง และเมื่อชีวิต อำเมอะยอจุรอดพระยงเบือน นอกจากงอรโอ. ໃນຜູ້ອື່ນ ຄວາມລອດພົ້ນບໍ່ມີ ບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນ ທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ຊຶ່ງຈະໃຫ້ເຮົາລອດພົ້ນ ມີແຕ່ອົງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ເທົ່ານັ້ນ. ເອແມນ ຮາເລລູຢາ ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ. ກິດຈະການ ບົດ 4 ຂໍ້ 12. นี่คือ โยฮัน บท 14 ข้อ 6. กะนี่ อิน้องกูเปาโล ซึ่งเกแต่งพิธีตัดแล้ว เมียงเมอะ เพราะเกบิซุ แต่เกแต่งกาล เมื่อละอำเมอะ. ยัน เหมือนโอบึบ เจ้านายกำมุเดโมยคน อะกำบระห้าคน โหจเมื่อคริสเตียน. แต่นำเมื่ออ่านพระคัมภีร์ปุ๊บ เลาสะอันอะกำบระแค่โมยคน. ณ ที่นี่เนี่ย อะห้าคน แต่งแนวเมอะ โอเลาแนวเมอะยอเก เดปะห้า รักปะห้า รักษาอุนปะห้าคน แต่ตะไปเดเพิ่ม ตะไปเดเพิ่ม ตะไปเดเพิ่ม. นี่คือ นี่คือ ตะไปเดเพิ่ม เดนำนี้ ขอพระเจ้าเมตตาอิ. ฉะนั้นอาจารย์เปาโล แต่งพิธีตัด Te ge bi sưa, bi dơm, bi thư ศักดิ์สิทธิ์, bi thư สำคัญ. นี่คือเรื่องของมัน ถ้าเป็นดังนั้น การที่ไม้กางเขนเป็นเหตุให้เกิดสะดุดใจ ก็คงถูกยกเลิกเสียแล้ว Khwam mai na ko mơ, tha dưng ni song kang khen ko am teng an sadut chai. Yok lơk, khwam mai na ko mơ. Jiu, Mej Polo ko lao, Yohan ko lao, Yakobo ko lao, Petro ko lao, mơ ko lao. Lao sa Pha Yêsu Krist. Yua ge han da song kang khen. Sam mư wa ra chak han. Cho ri yom. Cho ri yom thao mư sigi. Jiu thao mư sigi. Yua lei. Yua Jerusalem lei. Yua Tel Aviv lei. Yua Israel lei. Yua lei. Yua lao lei. Lao lei. Sa no che ton lap bo bo. Pe. Phơ glang no tik. No am gu. Ta mo no am gu Pha Yêsu. Nưng, am khaorop wan Sabato. Ni kü no lao. Pua gon chu gon war. Da wan Sabato. Manteng. An teng wan mơ băng. Hrok wan, te mơ me teng, teng. Pha Yêsu lao dang mơ. Wan Sabato sang an manut de. Am mơ sang manut an wan Sabato de. Ô, chu pua lam chu. Sang wan Sabato an manut de. Am mơ sang manut an wan Sabato de. Gi no top am bươn. Song, wan Sabato che teng neo lơ lư che teng neo jơ. Khit au eng. Khit au eng. Tergat cham. Wan Sabato che teng lơ lư che teng jơ. Ô, no ni ngong loi. Tha to ke to be, to lam bo bo kruk tu lo om da wan Sabato, bo che ru plien lư che dun yeng. Klo joi ne, joi ne. Bo che dun yeng lư bo che joi. Top Pha Yêsu am bươn. Bar kham tham la. Top Pha Yêsu am bươn. Sam, ô mơ chau khong wan Sabato, Pha Yêsu lao. Pô mơ gơ tăng no de da thin tra kan dan Jehôva Jesus mơ kưn môi che. นี่คือ เรื่องของมัน ยิวหรือ สะอา สะอา สุดท้าย คือ หมดเรื่อง พระเจ้าเยโฮวาห์กี ประกาศทั่วโลก และเผยแผ่ทั่วโลก และอัน ทั่วโลก เนิงเรื่องพระเจ้าองค์กี แปลพระคัมภีร์ มาภาษาต่างๆ ทั่วโลก. รอดนะเมื่อ 3-4 พันภาษาแล้ว ที่แปลเรียนนะพระคัมภีร์. เพราะยิวเข้าใจ ก็เมื่อแนวนี้ เมื่อนั้นแล้วแท้ พระเจ้าเสราะต่ออับราฮัม เสราะต่ออิสอัค ยาโคบ เสราะต่อโมเสส เสราะต่อผู้ทำนวย แต่ละคน แต่ละคน ด้วยภาษาฮีบรู ฉะนั้นต้องมาภาษาฮีบรูนำนี้. นี่คือ คาทอลิกก็ยึดติดอีก ต้องเดะภาษาละติน นะ. ต่อยอ อิสลาม ต้องเดะภาษาอาหรับ เพราะอัลเลาะห์ เสราะมาภาษาอาหรับ เหมือนพุทธมาภาษาบาลี นะโม ตัสสะ ภะคะวะหะโต อิมเนิงสะมุมะ. ทำนองนี้ ตา สมัยพระคุณ สมัยพระเยซู ปลดปล่อยโลยพวกกี ยอ กะหมู่ เสราะหลอกะหมู่ จากพระคัมภีร์เรียนอันกะหมู่เนอะเข้าใจ ม้ง ละว้า ลีซู ลาหู่ ฮักคา บรู ตะโอย ไปร แต่ละเผ่า อิวเมี่ยน ภาษาเมอะ ภาษาเด นี่คือ. ฉะนั้น การที่ไม้กางเขนเป็นเหตุให้เกิดสะดุดใจ ก็คงถูกยกเลิกเสียแล้ว. ถ้าหาก โอะ ต้องแตงแบบรีดพรีม รีดมัง สอองกางเขนก็ลอยลิด ยามาแล้ว. อำนาจดะอีเบือนคริสเตียนก็เพราะไม้กางเขน เพราะสอองกางเขน. ความทุกข์ลำบาก ปึงกะเสลย เสียเปรียบเสียเหลี่ยม เสียวาด ถูกเบรียงปูเบรียงวึด หอยคลาย เยาะเย้ย ทุกสิ่ง ยัดนีโลด แต่ดะกึนสุด สอองกางเขน แตงอัน ชัยชนะ ชนะโลก ชนะโฮรย ชนะบาป ชนะความหาน ชนะการตัดสินบิอา พ้นแล้ว. หนังสือโรมบท 8 ข้อ 1 ละมอง การตัดสินบิอาแล้ว ต่อคนที่ยัดพระคริสต์ การตัดสินทำโทษบิอาแล้ว สำหรับคนยัดพระคริสต์. สุดท้ายข้อ 12 ส่วนคนเหล่านั้นที่ก่อความวุ่นวายต่อพวกเจ้า ให้เขาตอนตัวเองเสีย. คนยิวยัดเยรูซาเล็มก็ปั่นป่วนพี่น้องคริสเตียนนะคาลาเตียนี่ เปาโลลาวมา ตอนน่ะซ้ำ. ความหมายตอนก็คือ บิกเรื่องเมื่อตอนคน บิสามารถอะ กำลัง จิซีบรมกำบระบรมกอน และบิอะ เดเดยันเจือเสื้อแนวหัว แล้วก็โลดนำนี้. ตอนเสื่องก็บิชายถือ ตอนจำ. เปาโลลาว คนแบบนี้ตอนจำ. ขอพระเจ้าเมตตาอี ตันอีถูกตอน ย้อนอี ถือพิธี รีดกีรีดกะนาย มือกีมือกะนายสำคัญหัวหนึ่ง จู้กีแล้วมาสู้รำบุแล้วกีแล้วกะนาย ตะยอดแตงไว้บัด ดะพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกสิ่งเรียบร้อย. โดยมามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพร เมียงบาร์สำรอบ. อาเมน.